बोवे बंवल तो आम कां से पाए, केरी कां से खाई ले यार। पेला का जमाना में तो भैया ज्यांड़ी जाता म्याड़ी अम्बा नीचे केरी ना पड़ी रहती रे, पाके साग, अने चार छह साग ना जो खाई लेता तो दन भर रोटी की हरस ही नी आती। हाँ, इतना मजा आता भैया, डाल की पाकी हुई केरी नीचे पड़ी रहती। आ हा हा हा। ने अबे ज्यांड़ी जब म्याड़ी अम्बा तो खत्म कर दिया, ने ई बंवल बोई गया, ने कु बंवल उग गया ने भैया, उका नीचे से निकलो ने, आ जीजी वो, जीजी वो, कांटा भरे जाए। तो इका लिए के है कि भैया बबूल बोगा तो आम कां से खाओगा? हैं? आप पेला का जमाना में ज्यादा पाछे नी जावा है, 5-4 साल पेला की बात करी रिया है, 10 साल हुई गया होगा ज्यादा से ज्यादा। महीना में कम से कम गांव में 10 जगह सत्यनारायण भगवान की कथा होती थी। दंडी स्वामी आया ने वेश बनाया ने भैया, ये फूल पत्रादि ने, ये भैया सत्यनारायण भगवान की कथा के श्रवण करने से, सुनने मात्र से आदमी के पाप कट जाते हैं, घर की दुख दरिद्रता खत्म हो जाती है, असो पंडित जी कहता था। शाम को भगवान सत्यनारायण भगवान को कथा होती, व्रत होतो, महिला हुण जाती ना आखा गाम की महिला ना के निमंत्रण दीन आती कि भाभी जी, आज अपना न्या सत्यनारायण भगवान की कथा है, कथा सुनने प्रसाद लेना आजो घर भर का। तो के हाँ आएंगा। अन फिर जाता हमारा दादा ना, अन पूछता हमारी भाभी ना से कि तू किका किका घरे निवतो दी नी है, कोई को घर छूटी तो नी गयो है? तो के नी, हूँ तो एक आड़ी से सगळा का घरे केई है। तो के तू प्रसाद बना, जब तक हूँ भी की न। फिर हमारा दादा जाता अन आखा गाम में सगळा भैया ना के निवतो दीन आता कि दादा अपना घरे आज सत्यनारायण भगवान की कथा करी है, तो कथा सुनने आजो अने खूब आनंद लांगा। तो वहाँ सब भैया बहन इष्ट मित्र आता, भजन मंडल आता, और लोग हुण भजन करता भगवान का, सत्यनारायण भगवान की कथा का बाद में। असो विधान भी है कि सत्यनारायण की भगवान की कथा का बाद में भजन कीर्तन होणो चाहिए। अन अगर कहीं की जगह भजन कीर्तन वाला कोई दिन उपलब्ध नहीं होता, तो हमारी माता बेन ना गीत गाती पांच पांच। ए, आने टेम असो बदली गयो कि सत्यनारायण भगवान कुण है, हमारा छोरा छोरी ना से पूछो जो आज तम। आज सब अपना अपना घर में छोरा छोरी ना से पूछो कि सत्यनारायण भगवान कुण है, कितरा ओळखे सत्यनारायण भगवान के। अने हमार से पूछो तो हम आधी से ज्यादा कथा सत्यनारायण भगवान की बतई दां, सुनी सुनी उना महाराज की। ए, ने इनके याद है नी कि सत्यनारायण भगवान कुण है। तो ई उस श्रवण कुमार अपना माता पिता के खांदा पे बैठे के तीरथ कराने लिग्यो। ने अबे हम सत्यनारायण भगवान की कथा नी करावा। सरकारी स्कूल में गुरुजी कने इनके पढ़ावा नी। इंग्लिश में माई डैड, माई फादर, मम्मी, पापा, बिट्टू, चिट्टू, किट्टू, ये असा नाम ना धरा। ने इनका अंग्रेजी स्कूल में पढ़ावा, ने सवेरे उठीने गुड मॉर्निंग, अने केक लावा, अने केक कटावा, अने हैप्पी बर्थडे टू यू, अने माता पिता का पग पकड़ा नी, चरण पखारा नी, भगवान का मंदिर में जैन उकड़ा पड़ा नी, अगरबत्ती लगावा नी, हैप्पी बर्थडे टू यू। वो बेटो बाप कन, बाप बेटा के घर में रहते से ते घर में नी कही कि बेटा हैप्पी बर्थडे, कि तेरे को जन्म दिवस की बहुत बहुत शुभकामना। भगवान परम पिता परमेश्वर तेरे अंदर सद्बुद्धि का विकास करे और तू जीवन पथ पर हमेशा दूसरों का सहयोग करे, दूसरे के काम आए और अपने कार्य में निरंतर आगे बढ़े। हमेशा बड़े बूढ़ों का सम्मान करे और छोटों से प्यार करे, ऐसा आशीर्वाद तो दे नीन। बाप फेसबुक पर लिखी रहे कि कल मेरे बेटे को जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामना। अन छोरो लिखी रह्यो है कि मेरे पापा को जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामना। सामने मिले तो बोली जी नी रहा है, फुर्सत ही नी है। छोरो का दोस्त ना का साथे जई रह्यो है। अरे भाई, म्हारो जन्मदिन है आज। उब्बे उब्बे की रियो है, भाई माँ सुनी री है, बाबूजी कई मालूम काँ गया है, खेते माले, उनके दाड़किया नी मिली रिया है। अरे के भाई, म्हारो जन्मदिन है, तो म्हारा दोस्त ना का साथे हूँ जई रियो झाड़ उखाड़, अने सांजे लेट आऊं, अभी भी रोटी नी खाऊं, अने सांजे भी नी खाऊं, अने जई रियो हूँ। अने वो चलियो गाड़ी बठीन झाड़ उखाड़। अब वो झाड़ उखाड़ हनुमान जी का दर्शन करने गयो, जो न्या अपना माय बाप का दर्शन नी करया, माय बाप का पग नी लाग्यो, जिन्हें उका जन्म दियो, उका पग नी लाग्यो कि माता जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत कोटि प्रणाम आपको, आज मेरा जन्म दिवस है। और आपको कोटि कोटि प्रणाम है। उन्हें माय का पग नी लाग्यो, वहाँ झाड़ उखाड़ हनुमान में जई के ने वो पार्टी करी ने वहाँ दोस्त ना साथे जन्मदिन मनाई रह्यो है। बोए बबूल आम कहाँ से पाए? सरकारी स्कूल में जाए तो कईं समझ में आए इनके कि यार दोस्त का साथे कईं रहनो है, पेम मांगनो, पट्टी मांगनो, ऐसे थूक से पट्टी साफ करनो, एक बाटल में पानी भरने ली जानो, घर से यूरिया खाद की खाली थैली लेन जावा, जदे उका ऊपर बैठा, ने बाहर जईन मस्ती करा, कईं सब, सब, सब टेम बदली गयो। कहाँ सत्यनारायण भगवान, कहाँ सत्यनारायण भगवान की कथा। ओ भैया, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, तारक मेहता का उल्टा चश्मा। तारक मेहता से दुख नहीं है, दुख यो है कि हम तारक मेहता की भी, उकमें भी कितनी बात ना सुना, उकमें कितनी अच्छी अच्छी बात ना बताए, हर तीज त्योहार को बताए, पर बस फेसबुक, बहुत दुख की बात है। हूँ भी कोई अच्छो तो नहीं है, इनमें से आधा काम ना हूँ भी करूँ, क्योंकि आदत पड़ी गी हमारे भैया। छोरा छोरी का सामने देखी ज नहीं रहा है कि कईं काम करना चाहिए, कईं नहीं करना चाहिए। धरी मुंडा में बीड़ी न छोरा छोरी, बच्चा बच्ची का सामने धूम्रपान नहीं करना चाहिए, व्यसन ना नहीं करना चाहिए, उनके अच्छी बात कदी बठीन बताई देनो चाहिए। का अपना दोस्त ना का साथे, बस सब अपना अपना दोस्त ना का साथे लग्या है, नी तो टीवी, नी तो अबे मोबाइल चली पड़या। ने असा चालू टेम का साथे आधा से ज्यादा महाराज भी हुई गया। मैंने तो अभी देखो कुछ दिन को रिसर्च है, कि में कोई बुरो मानने की बात नहीं है, समझने की बात है भैया। सत्यनारायण भगवान की कथा के प्रसाद मिले ते कि काय की प्रसाद है? ते कि सत्यनारायण भगवान की, तो मैंने कि सत्यनारायण भगवान की कहाँ की जगह है? अभी से प्रसाद कहाँ बटी गया? अरे कि दन में कथा थी फलाना बा का है, उना दा का ने दन में कथा थी, सांझे महाराज के कईं मालूम कहाँ जानो रे। आधा महाराज ना भी किते की दन में कथा करे लो तम तो, अने आधा जजमान ना भी कि कहाँ सांझे सब ये तो ढोंग धतूरा करांगा। दन में निमटई दो महाराज यार, दन में अच्छो यार, सांझे टेम टेबल से सोई जावा यार। अरे वाह वाह हो। अरे सीताराम, सीताराम, सीताराम कहिए, जाहि विधि राखे राम, ताहि विधि रहिए। रसरी आवत जात है, सिल पर होत निशान। हैं? अच्छा काम का प्रति कहीं न कहीं थोड़ो बहुत असो करा यार। यो वीडियो बनाने को मतलब यो थोड़ी है कि तमारो मगज खराब करूँ या म्हारो मगज खराब करूँ। हमारा अंदर जो ये कुछ आदत ना हम दन दन बदली रहा है नी, अच्छा का लिए अपन सब करा। तम आज बच्चा ना के तकलीफ उठई ने अंग्रेजी स्कूल में, बड़ा स्कूल में पढ़ाई रहा तो अपन इका लिए पढ़ाई रहा है कि भैया इको भविष्य सुधरी जाए, ने यो आगे जईन अच्छा काम करे। बहुत सारा का मैंने देख्या है जिनका माता पिता ना ने, जिनके बहुत मेहनत करी के पढ़ाया, बहुत मेहनत करी के, वे चेन स्मोकर बनी जाए। कॉलेज गया तो भैया और क्या सीख के आए, तो भगवान जाने क्या सीख के आए, जीवन में क्या करेंगे, नहीं करेंगे। चाय की दुकान पर बैठ के चार चार पांच पांच सिगरेट एक बार में, उसको बोलते हैं चेन स्मोकर। तो चेन स्मोकर बन गए। आपके माता पिता ने आपको मजदूरी कर करके कॉलेज पहुंचाया, आपकी हर इच्छा पूरी की, आपकी हर तमन्ना पूरी की, खुद ने फटे कपड़े पहने, पुराने कपड़े पहने, तीज त्योहार नहीं मनाए, आपके लिए मोटरसाइकिल लाए, आपको पैसे दिए, आप बड़े बड़े शोरूम से कपड़े खरीद के लाए। क्या कमाया, क्या बचाया? मित्रों, जरूरी ये नहीं है कि आपने कितना कमाया, महत्वपूर्ण यह है कि आपने कितना बचाया। जिना माता पिता ने इतनी कष्ट झेली के अपना बनाया, अपन ने उका लिए कईं करियो? कि किने किने अपना माता पिता का कमरा में अपनी कमाई से कूलर लगाया, कितरा ने एसी लगाया, कितरा ने उनका बिगड़िया काम करिया? ऐसी बहुत सारी बात ना है विचार करने का लिए। कदी टेम मिले, फुर्सत रहे तो विचार करजो, नी तो कोई बात ही नी है। जो चली रहे भगवान भरोसे, पर थोड़ो बहुत तो हमारे प्रयास करना चाहिए। तो उस प्रयास को वीडियो है यो। बाकी बहुत दिन हुई गया था, तो मैंने कि चलो यार, खरी खोटी क्या हुआ यार। अगला वीडियो कॉमेडी वीडियो लेके आएगा आपका मित्र इंदर पटेल। आज का वीडियो में कोई बुरो भलो मत मानजो रे म्हारा दादा ना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।